Gospel Centenary 2018 kan timi hi kan Bâwm nih chun Thâwngthâng Ṭha kum zabi 2018 kan ti. Tam tak nih chun khawm hi kan el kalh sitsetnâk hi um mang rih. Khawmsele kannih ECC nih lam chun bir tang hen kan tlaih mi chu kan pu Reverend Kual Thang a dam liauah ni khat chu kan khawm le amah nih hawng ka sim mi chu kum 1918 ah December tarik ni 12 chiah hi kan khua Tlângpi ah Reverend Edwin Rowland leh Pu Patlai, Pu Lian Thawng leh Pu Koi Chik hi mi pali hi Thâwngthâng Ṭha kan tlûnnâk ni tak asi ruang chun hi chu mi nih an el na khawmsele chu nan ṭang pang ding. Hi mi ni ka muh ding hen an lung um var bâk. Kan rual u tla an thei var. Tuah Churachandpur ah chasin an kal mi lak chun Pu Zuam Bil leh Pu Tum Bil anmah panih ko an dam rawh. Nang thei hep rawh. Ka kumkhua ka sût chun kei khawm 80 ka tling bar rawh. Hi 81 ka dam bâk rawh hi. Hâwi tiang ri Lalpa nih hawng ka zuah mi chu Centenary chu kum 100 tikah veikhat a mêl muhnâk hawng si. Saruang chun hi Centenary 2018 ECC nih timhtuah mi muh ding hen ka nungnâk nih tin la maw ti hen ka dawn mang liauah tam tak chu an lung um le an muh kho lo rawh liauah kei chu Lalpa nih hawng ka lungkham ma, ka tlûnah khuaruatnâk rokual tak ka nei mi ma, ruang chun muh kho ding hen lung umnâk ka nei. Ruang chun a rokual kho riri, a dawh kho riri, a ṭha kho riri, program zei an siam lai, kha lakah ka taksa nungnâk hi um phawt chun a tel tik ding. A zei minung an hawng kal, ram dang minung, phun dang minung, a zei kawhmi tla an hawng tel muh tik na ding, ka chibai kho na chun chibai hep na ding, ka thil tum si. Saruang chun hi Centenary mêl ka muh kho awt mi leh a ni ka mang kho ding mi hi ka hawng dawn chun a rokual hen a chi tuk tarai ka ti. Ruang chun mawh lah khawm ka mawh lah ual. Chun a mang duan dân ding khawm hi kan kawhmi nih hi kan rual u tla chu an tlâu hep rawh ruangah tu rual nau tla nih kan hawng timhtuah mi chu a der no bing la maw tinâk khawm kha zei ma zawn chun ka nei. Khawmsele tu liauah committee tla nih chun râwnnâk hi zei zei mawh te chun hawng ka neih mâk ruang chun aw ṭham chu anmah lawng hen zeizawng thil ti hi an duh lo ngâk mi a, tinâk ka nei ruang chun thawh hen ka lâwm ka em khawm. Chun hi Centenary kawhmi dang nih an muh bâk leh an ting bâk liau zei hâwi an lâwm. Kha ngâk hen ti kho thu chu rokual dawh hen chawnglâwmhnâk Lalpa Pathian rangah pêk ding kha ka thil tum si. Sim phanh lo re hen ka lâwm tik sele, zei rang tisun nan hawng theih rawh hen, August thla thlalai khing ri hen translation rian ka ṭuan le, Peter kuat khatnâk tluan nih ri ko kal le ka mâk thlak rawh hen. Ka hawng thawt ving rawh chun, ka thinlung te hen kuh mi chu, Centenary chu, a nai nai tawk hen zeitin aw, kum 100 an tling ding mi minung âu an um awt. Âu khawm um awt lo ba, ti mang bu hen ka um liauah. Kha ah hi translation khawm hi dih lo hen ka mâk thlak mi hi zeitin si awt. Ka muh sep awt lo ba, ti hen thinlung ah dawnnâk ka nei. A chang chun ka ngaihsia. Khawmsele chu Lalpa Pathian nih muh kho ding hen hawng ka siam ruang chun a rokual ka ti tuk tarai le kawhmi tla sin khawm ah. Tuchun hi Sunday School Pathian ni khawm si, local church kip ah rawngbâwlnâk hi Sunday School Pathian ni tlûnah ngauh hen an mang ding ka ruat. Hi Sunday School hi kan ram ah kan Bâwm kawhmi lakah kan dirh mi chu 1945 ah kan dirh. Kha lakah khan a bu kan sîn mi chu Genesis bu kha hawng si. Kha lakah kannih ngâksiam rui lakah kannih khawm kan tel bâk rawh. Hawng kan sîntirtu chu Pu Lian Thar kha hawng si. Examnâk hawng kan nei bâk. Examnâk lakah full mark 100 lakah 70 tiang chu ka tawng bâk chu ka lâwm thlo. Kha mi kha kan Pu Dal nih simhfiangnâk bu topic kha hawng siam vima le hawng chelh lo rawh chun kan Pu Kiblei nih khan hawng siam bâk. Hawng siam vima le kei theih dân hin chun 2001 tiang rih siam. Kum 2001 tiang rih siam rawh chun nih hawng chelh bâk lo rawh chun kei kha 2002 ah retirement, pension nâk ka ting. Kha rawh chun kan Pu Kiblei kha hawng chelh lo rawh te, nang mi zângfah hen kan ti piak kho lai lo ma ti hen ngiarnâk kha hawng kan nei le 2002, 2003, 2004, 2005, kum 4 kar kha Sunday school topic kha ka siam. Kha nûn chun Kawhmi nih an hawng ka tlenh bâk mi chu Kawhmi nih fund hi kan tlâksam thlo rawh. Kha ruang chun kha na siam mi te kha kan sîn ka lâ rih. Dîn ko rih, hen hawng ka ti le kum 2 ka dîn. Kum 2 ka dîn mi ka awl mi kan theih rawh chun Presbyterian Church nih, oh, na um sawk ngâk chun kanmah Kawhmi kan office ah hawng kan ṭangpi, ti le hawng ka sâwm kha. Ka um sawk ko mi chu khawm Pathian rianṭuan nget mi chu ti le kum 2, 2006 leh 2007 kum 2 ṭuanpi na. Kha rawh chun kum 2 hawng ral rawh chun 2008 thawk chun hi Bible translation kha ka dawmh. Tusun ah kan speaker nih sim mi chu 2007, 2008 tiang hen kan Pu Kiblei nih khan Sunday school topic kha siam mi hen a sim ving kha, kha rawh chun tâwm kha lakah hen a khel. Kha a danglamnâk dawh. Anih kha zei thawk hen theih bâk kha lam chu ka theih bâk lo. A tiang rih kha ka ngâi mi ka theih mi lakah chun a danglamnâk. Kei mi nih nûn rawh chun Reverend Pak Sim rang khan kan ap le tusun ni tiang hen kha hawng thâwn vima bâk ka rawh. Ei lam chu hi Bible translation nih 2008 thawk hen ka dawmh le 2018 November ni 29, ni khat ni, dûnglei mi ni 29 zîng dâr 11:07 chiah ah Thuphuang bu tiang rih ek te ka lim hek mi rawh. Ruang chun ka lâwm bâk le Pathian sîn kamah lâwmthu tamai te hen ka sim bâk. Kha mi nûn kan tuzân lei chu local church lakah ruitu tla, pastor tla, reverend tla, Kawhmi upa tla, assembly member leh rawngbâwltu tla, KNP lakah ruitu tla, TKP lakah ruitu tla tal chu khin ah hi dedication service hi nei sele ti hen kan rawtnâk kan nei le ka sâwmnâk bâk ma kha a tiang rih kha si lo me. Sawrnâk la ka duh mi lakah chun Mi thenhlimh kalnâk lampi ka zawh hen ti mi pakhat, Jordan val an ah ka na phûm tikah ti mi pakhat, chu mi nûnah Cross lei phûk hen ka hawng kal ti mi pakhat. Kha pathum kha hi Bawm la bu lakah chun ka duh mi tla an si. An Bible chân chu Thâwngthâng Ṭha Johan tluan 3 chân 16 kha ka duh chem mi si. Kha mi dawttu chu Mark tluan 10 chân 45. Minung Fapa hi mi nih rianṭuan piak ding ah hawng kal lo le, rianṭuan piaknâk ding leh a nungnâk tiang pêk ding ah hawng kal ti mi kha panih kha ka duh mi si. Chun Sâm bu lakah chun Sâm number 23nâk, Lalpa chu ka dawrâ pu asi, tlâksam hen ka um lai lo ti mi kha tluan kha ka duh, kha pathum kha si.